समदिरकुन राम राम। ना वेहवाल बतल इतेके इवु इंके दिवाड़ीता महीनातगा, दिवाड़ीता महीनातिंग आता, दिवाड़ी वीड़ता। बती उंदी बतल इतेके गुर्तु ते उंदी केलु, केलदा गुरिंची रंड कोयांग विहांतोन नना। केलु बारी तेंडवाल। अनि इद केलु, केल इते बताई चुडुरको आयो, केल तेंडना इतेके बाई वेले हिम्मत पाजे। बच्चरोई पब्लिक बाई दादलिर मीरे मासी मनांतेर मंजे बहान तेंडना केलु। केल इतेके, केल मंजे कवुसान साटी केलु। मंजे कवुसान साटी केल मंजे बहान बाई चोकोटने तेंडना। मंजे वीरकुन कवुसना बहान अनि बोक्कत यादे आयना। कवुस्तेके आतल केल तेंडना। नेंडु बव्वातंग वड़कवल आयो की कवुसवल गिर उंदी तरीकातेन मंता। मंजे कवुसवल बहान, बहान इत्ते बहान कवांतेर मंजे वड़क वड़गन मंता। केल तेंडना बहान वड़क वड़गन मंता अनि बेहेंकी पब्लिक बहान कवना। अनि बाई वेले टेम आनल गिर मनवा। बसके गिरे केलदगा बाई वेले जल टेम आनल मत्तेके अद गिरे कव्वा नच्चरे। कव्वाल रंड जोकंग मून जोकंग कवांते कुबे। गड़ी गड़ी कवुर के। गड़ी गड़ी मला कवा गिर वायो। कव्वाल मावा मुंदे कुबे। रंड जोकंग कवांतेर। मला गड़ी गड़ी कवा वायो। मंजे नेनुदी केल ततेके बच्चले मा पेटिता बादा मत्ते गिरे मायनल बेर बसकेड़ गिर कवतेकेन बेर संतोषमने मनांतेर। कवतेकेने बच्चले बाताल बादा मत्ते गिरे कवतेके पेटित रोपड़ा बादा असले वायो। बाई चोकोट कवसेर मत्तेके बाई चोकोटने मनांतेर। अनि बच्चोर वायो ते गिरे बतिंगे कवसेर मत्तांदी अलगे। अनि इंतेर गिर उंदी कोया। पोरो बच्चले कवतेके बेरे रोपो गुल डगुर बादा मनांता। अनि बेहेंकी बाहरी बच्चोर अड़तेके रोपो पेटिता बताई बादा मनो। इन गिरे गोष्टी। अनि गुल कवांतोर की वोर कव्वाल मायनन बाई डगुर बादा मनांता इंतेर। बती बच्चले गिरे जरासी कवता अनि बेहेंकी चोकोटने, बाई चोकोटने वड़कता अलगे बातल बादा मत्ते गिरे दूर आंता। अदेन साटी नेन बच्चरे लाकोई पब्लिक सूड़ांतट उंदी। खेल, खेल इते बच्चो सुपर। मंजे चुडुर कांडे आई, डगुर कांडे आई, डगु काई, बोरे सूड़तेके करल बा सुपर। बता चोकोट तेंडतोर खेलो, इंजेर इंता। जहन उंदी गुर्तु मंदना। बच्चले सालक आते गिर सेले बती अद केल तेंडतो ते तेंडतो खतरनाक करल केल बा इनवल उंदी, अहन उंदी यादी मंदना, अहन केल तेंडना, मंजे बाई चोकोट। नेंड मराट कीतंगे अगा वड़कवल आयो। कवुसना बहान इनवले माक मंदना। नेंड बहान वातंगान वड़कवाल गिर अद गिर कूलिसीयो केलदगा। अनि कवुसना बहान, बहान वड़कना, बातांग कोयाने बहान इंदना अनि बत्तनुन बहान इंदना। अवु करी कीसिकुन केल तेंडना। मंजे बाई चोकोट। सूड़वान गिर सोबा दिसंता। अनि बातांग वातांग आतांग इत्तेके सूड़वान सोबा दिसो। बातांग तेंडतिर रा सोडियाट गिर इंदा वच्चो। इंतेर पब्लिक। अदेन साटी समदोय वड़के मासी केल तरना इत्तेके अच्चो वेले पब्लिकनगा दरियाम गिर वायो। तेंडवना गिर डगुरे। चोकोटनाई गोष्टी आंदु, नेन कवुसवाल, कव्वाल गिर पाजे, कव्वाल वेले मत्तेक अड़वाल बाई तोड़ास बेर। अड़वाल तोड़ास मत्ते कव्वाल वेले मंदना। अदेन साटी, इद खेल तेंडतेर ते बाई चोकोटना धन्यवाद। इद खेल बेहेंकी पिट्टेगुड़ाता आंदु। बाई चोकोटना उंदी बेहेंकी पाटलाने बदलाम बती सूड़ा। अद खेल बच्चो सुपर मंता, ऊर इवीर तेंडवाल बती सूड़ा। ओर पाटलाल मुन्ने आसी जागा सीतो बती पाटलान पोरोन वाता। चाहन उंदी, अद गिर ऊर बच्चोर पिलांते तेंडते। चोकोट मंता केल। उंडे इहिने, बाई सोबाते, उंडे तेर मराटु, इंकेंगे दिवाड़ी महीनाता नालु महीना, येनचिकुन, आखिरी वाला का बेहन बच्चो डगुर आने बाई चोकोटने मुन्ने दरे। पाटलाल तगा स्पिरिट, स्पिरिट। हाँ, पर है। यार की तो। मिक्की। या। नाग मिक्की। अक्का, अक्का, मिक्की। चिड़ी। इंजा वीडियो कट अक्का। वधु मन। आके गड़िया ले रा। पाटलानगा नन्ना। वेलको तो सेट की, वेलको। वेलको तो का? इवान तो वो। ए, बतल ले। कारी केलदल, गावरल केलता। गावरल आतेके मीक बतल केलते। अजुन वेरी तेलवी वासे हेले। गाड़दे पिच्चा मादरी, गाड़दे। तोले वन पीस ओड़सी मता। वन पीस ओड़सी मता। ए बावा, दम मनी। बैंक। ए बाबा, अरे कारी चश्मा केलता। दोस्त, हूड़ा। बतल अलिता बावाना बेना। कारी तला। बाबा का था। अरे, बाबा। माक इतनी नॉलेज जागा। मिर्ची कट पाटला। ए, हाँ, तम पता मिर्ची, मिर्ची कट, मिर्ची कट। चगा मंता। चगा मंता। अत्ता। बन की का चकड़ वायो।